Just as I am, without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am. Just as I am, and waiting not to rid my soul of one dark blot, to thee whose blood can cleanse each spot, O Lamb of God, I come. I come. I come broken to be mended. I come wounded to be healed. I come desperate to be rescued. I come empty to be filled. I come guilty to be pardoned by the blood of Christ the Lamb, and I'm Ata sambahayang. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. O Tuhan Tapa, darum kapaju sasan anu ati, kieh nyembah mamuji, ka bas adun mai di kudus. Sabab kuasa Roh Kudus mai manjaga kieh sampai ne ka sasan anu Minggu ati. Ngiberkat doa sembah adi naik anu ati, isa jadi penyekena di pimudip ami, di rawang ami, ka di raih ami, ka di sopreg adi dingah sambahayang di sasan anu ati. Pada Jesus Kristus adi Tuhan ami. Amin. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Jadi di Minggu ati, aku ri sama-sama ngajak ta perati ka puan pinganang kudus Tuhan. Ayune so epistola James, utung 7. Ata basa so ayat 17 ne kaboi. Di darum epistola ti, St James kagah kidaan. Semuki ta patut ndai kajaga kepada adup ta puan. Ani di patut ta ndai darum ta nunda Tapa darum adun Jesus Kristus. Pada anu Minggu ati, aku ri ngajak ta sama-sama ingat pinganang adi dog kidaan St James darum ayat 19 ne ka 27. Di darum pinganang ati ayuh nulis ni, ayuh bada ata puan semuki urah puan ka character ata udip darum pimudip adi bauh. Semuki ni patut ta ndai. Kadua, St James kidaan ja ta, how do we live this new life? Semuki ta patut urah ta di darum ata nang udip bauh ati. Adi nu mun diu, ani meh, semuki meh udip bauh ati. Udip bauh adi nang St James ati ayune paju so pikir kira ta, so urah ta, so rakah ta. Ani meh sabab ta kidingah. Ata puan basa darum epistola ayune ti bege kayuh kidaan ne. Pasal urah, pasal ni patut ta ndai, ka ani adi patut ta ndai. Isa ta dapet berkat so Tuhan. Jadi kedua, udip bauh ati, ayune, what does it mean to be the doers? Rati ani di patut ta ndai sebagai manusia di an tunda, baik darum pinganang ta, baik darum pingandai ta. Udip bauh. Iti sopreg ti. St James kagah kidaan darum ayat 26 ne ka 27. Jadi diti meh St James ngen puan, puan ka identify three characteristics, taruh cara, taruh urah adi nang a real religion. Agama adi sawu, agama adi betul, puan ka kerohanian, udip roh adi sawu, adi betul. Darum ata nang di ta sabar. Rati, sopreg kayuh ati di daan St Paul ati, deh ina di pingandai ta ataupun religious practices, deh pak ayuh merabison. Kayuh ati so atin ta, so penyeraan ta. Di bada ata an ngubah dep ta. Deh nai nunda adat ta deh, pak kayuh bada ata. So, cara adat ati ngata nai rabih so nyam tadai. Semuki ata nga daya susah. Semuki ata nga pimiu dek ta. Muki gaya ata tipan pimiu ti. Jadi diti Saint Paul an ngin puan deta bada ata berubah, jadi pimiu bauh ati, ata ngubah cara i nyam tadari miu bauh madin nang. Kami tak selalu membawang. Ata ngubah i. Bada membawang ati jadi doa i daya beken. Rindu daya beken. Nai kena daya beken. Ati dinang tak di season noti, di minggu noti, ngubah sa tak dapet udip adi bauh. Suasana adi bauh jadi daya Kristian. Jadi bara Kristian. Ata mu bada ata jadi a new community, manusia di bauh. Ani new community ati? Reti i ata jaga pimiu ta. Watch our word. Watch and tame our tongue, reti i ata jaga baba, jaga pimiu ta. Ati dinang ta a new community. Ata ingat, sebaya tak peluah, ata ingat, ata jaga. Sa pimiu ta ati deh noh membawang, pak noh jadi doa yen masyarakat ta, yen dingan ta, yen daya beken. Ati dinang Saint Paul ti a new community, bada ata jaga. Jadi kadingai, seje mati dalam pikir kira i. Rebis-rebis i. Bada tak kemut, bada tak tinggi, bada tak deh pakai angry words. Sebab kami tak tuas, kami tak beji. Tuas ati bada tak nai dosa. Jadi diti seje ngin puan deta. Dalam tak mekamat, dalam tak ngubah dep ta. Jadi masyarakat dari komuniti di bauh. Ini anak tepak. Komuniti di bauh ati, ati komuniti masyarakat uruk adi agi atin masi. Have a compassion heart. Ati dinang ta a real religion is compassion. Kaya di biun atin masi. Reti love in action. Hand on. Reti sleeve roll up to care those in need in the midst of us. Ati dinang community bauh, dari biun atin masi. Love in action. Hand on, berarti deh ia berpeluk tubuh. Sleeve roll up. Suak nai ani deh patut, ani deh perlu tak nai. Ati meh penyeraan tepat. Daram ata dog subah. Daram ata dog susah. Sama-sama tak ngin puan ingat kagah keadaan. Tak nai kayuh ati deh setegal tak an miti basa stabi, pak ta nai dalam rindu. Anu reti i nang tak love in action, hand on, ataupun sleeve roll up to care. Reti ata nai ngasabo atin ta, ngasabo penyerindu ta. Reti i sa i pengenai ata ati noh deh bada daya puji, pak pengenai ati bada ata ngin berkat daya beken. Reti i, pimiu pengenai ta ti menjadi doa, jadi penyaduh kadingan-dingan ta di dalam susah i. Jadi, kami tak ingat penganang Saint James ati. Wah, kena i. Amai dalam tak basa, ata kedingah, ata basa, dena ajar. Pak cara udip di bauh. Daram ata moh terima Yesus sabagai penebus ta. Daram ata moh murut masyarakat bauh daram Yesus Kristus. Anu meh sabab kayuh ti dog pijuuh. So daram ata baptais nang, aku baptais ku u daram adan Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Soti ata moh dog peberut. Bukan hanya register bada suak. Pak ata magi tanggungjawab. Ata moh baptais daram penyakap besi. Kadang ata makat daram adan Kudus Yesus. Jadi ata moh confirm dia. Jadi sopeg ani nai ata moh dog negap, moh dog netap, moh dog netud. Jadi soti meh ata moh dog confirm bada nai kayuh ati. Jadi para mana Kristian, daram ata kedingah ini tapa darum atin ta, darum pemudip ta, darum rawang ta, darum tadu-tadu pengenai. Tapi bada ata sua nai. Ngata jaga, ngata ngajar. Jadi ngata bertayar bada masyarakat ta. Ni mun Saint James ada ba ngen puan, ani dâ patut, ani dâ perlu, ani dâ deh patut dog nai, ani dâ patut nai. Darum ata jadi masyarakat ba'u darum adan Yesus Kristus. A new community. Jadi, ati meh penyeraan Saint Paul ada bada ta nai. Anu sabab darum ata nai meditasi ta, refleksi ta, dâ sasanu ati, walaupun ata deh dapet mun sembahyang. Pak sa Roh Kudus tapa darum penyabah ta. Sa Roh Kudus tapa ada mabada ata jadi manusia di ba'u. Sebab ata agi dingah daya miu, ata udip darum normal ba'u. Ani meh normal ba'u ti? Normal ba'u, yun pemudip sepati, bada ata nunda SOP. Ada nungen bada perintah. Pak normal ba'u, di adat ta dâ Kristian ati, nanyam ada manu kedaan Saint Paul ati, ayu nah bada ata nai kena. Ni, agi penyirindu. Dua, darum ata puan kayu ti kena, teban penyirindu, ayu mabada ata pibisi adep ta. Pibisi gerti i ngana, ani dâ deh patut, gerti i so pemiu ta, kembe ta miu, sibayu ta miu, ta ingat. Ani dâ patut ta peruah so baba ta. Deh ini kayu murut ta inta bada ta berdosa. Pak kayu di ruah so baba ta, ini bada ta berdosa. Berarti kurangkan ata saru membawang. Ni kurang darum beji, darum tuas ta, bada ta nai dosa. Dua, deh bada samuh ta, bada ta ingat adep ta dulu kuasa. Pak teban, kembe ti ba'u ti teban ta ingat darum kerendahan ati ta. Bada ta berdoa. Bada ta tipan pemiu adi patut, adi betul. Ngata ngen saduh di dingan. Ngen puan di dingan. Dengan beji, dengan tuas. Sebenar ngata, darum ata mu puan adep ta ti masyarakat ba'u. Manyah pakai pride adep ta ti nga rek perusak masyarakat ba'u tapa ati. Aina Kristian. Jadi mana Kristian? Bagi kita. Bagi yang parish ati. Bagi yang parish bukon. Bagi taruh di Semenanjung kah, di Sabah kah, bagi kita taruh. Darum ata kedingah pengenang Saint Paul ati. Jamé ta ingat. Sabab ta sos bungas si menjadi masyarakat ba'u darum adan Yesus Kristus. Jadi pengenang Paul, pengenang James ati, ayu mekagah kayu da ada taruh. Kayu rabisi, rabisi darum ayat 19 Injil ati. I nang sa ati: "Ingat ati, angan adi aku rindu. Ingat ati, angan adi aku rindu." Reti i, Saint Paul menganggap ata sebagai madis i. Angan adi aku rindu. Barang naan deh se'en deh an rikas dingah, pak se'es miu, ka se'es beji. Ati ne pimiu Saint James ngen puan di ata. Ai nang barang madis ku. Angan adi ku rindu. Bada ta ingat. Bada ta ingat ati kembe ta kiris kayu deh betul, deh kena. Ada rikas. Oh nang, si ati ne deh betul, si ati ne budo, si ati ne bawa. Si ati ne deh pandai. Si ati ne miskin. Bai ne sarah. Mai puan lagi berkurung ngai nai kayu. Pak ngen puan ngaduduh i. Sapata ati ini masyarakat adi ba'u. Masyarakat di bian penyirindu. Anu meh sebab Saint James anang ti: angan adi ku rindu. Kemata rindu dingan. Kedaan cara lembut. Masu jah i kambui nyamba da anang. Kambui angan miu ngan nyamba, bukun cara i. Kambui miu ngan suba adup ngan, bukun ke cara i. Kambui miu ngan anak-anak, bukun ke cara i. Jadi ati da nang James ati bada ta ingat ati. Ingat ati. Angan adi ku rindu, ingat ati. Kedaan adi ku rindu ati kambui ta miu ngan nyamba. Ata patut stabi, walaupun ayuh sarah. Ata ngan dingan ta, setuba ngan ta, ata miu, duh meninggikan suara. Pak miu ngaduduh. Sebenarnya anak-anak banyak nang, ini budak tak stabi. Meta sama-sama gi susu gi, lagi nyamba ta puan. Mungkin cara, mungkin penerimaan i di pimiu ati. Jadi ayat 20 Saint James ka kedaan baji manusia duh bisa nai pinetun, pinengen Tapa. Oh susah tan berarti. Baji manusia ti, ke manusia di baji, rusak ong bada i. Rusak pimudip bada i. Rusak rawang bada i. Rusak masyarakat bada i. Sebab pak ayuh duh bisa terima ani di daan daya. Tinga mun madin, ba di diki-diki daya berebut kuasa. Ayuh berebut kuasa setegar yaan merintah. Pak ayuh duh ingat asi sengsara, asi merana. Jadi madin meh dalam kitab ati meh kagah kedaan di ata, bada ata nakit pakai berkat Tuhan. Kambui ata dog mien kah, kambui ata menjadi daya di berkuasa kah. Ingat meh Tapa adu nyi betuh ta. Sebagai sama nyi betuh nak ngin puan, duh bada. Ani di membara di atin ta nang oh sanu aja. Duh patut, duh pandai, duh perlu. Tarawan dia. Ayuh duh semena. Arti ata duh bajak tuas baji ata ngataban ata nai dosa. Jadi 21 nang jadi taran meh pimudip adi semar ka urah di ginaka. Puh, wah, Saint James ti bada ata taran sopeg ka di semar. Ani ka di semar ti? Ka di semar ti duh pengenai adup. Pak so baba adup ta, so peninga adup ta. Kalau boleh, ngesegar ati ata dapat adup ta ngubah, tukar. Sa ita darum rais, sa darum masyarakat ta, darum organisasi ta, darum rawang ta, adu-adu darum damai. Amai ata duh mudah ingat pengenai di semar ti, pengenai di ginaka ti. Semar ginaka ti ada perusak ta. Sampai ata mementing penyerindu. Lebih si ta mudah rindu purung ganan ata ada mudah Tapa, ada mengen Tapa jadi pengen kudus. Bait ke rawang ta kah, bait ke masyarakat ta kah, bait tadi di diki ta kerja. Sebab ata menai kerja pengenai semar, pengenai ginaka. Sepatut ti ata stabi di Tapa, amai Tapa muh beri ta sihat. Amai Tapa muh bada ata bijak pandai. Amai Tapa bada ta manusia adi berguna, as somebody in our community. Duh nai ka isi, duh nai ginaka. Pakai pimanai ti ngada turuk, ngada ngin puan, ngada teban bijaksana. Mating sarah i, mating dosa i, ke ata nang, oh, bai senu, oh, dingan penah. Jameh ata nai semuti. Isa ita sama-sama nai kayuh di kena, mating sarah. Mating rugi. Pak utung adi bagi kambui ta nai pengenai adi kena adi manis. Jadi mana-mana Kristian, enang dunya kadong adup ngan betul an dingah penganang iya, pak nai nanyam adi ngan dingah. Jadi a true religion is not a practices, but a true and genuine religion is do more beyond the practices. Iya nang, aku nai kayuh ti sebab ti syarat ti. Aku nai kayuh ti sebab aku nai semuti. Aku nai kayuh ti sebab daya bada aku nai. A true and genuine religion is beyond the practices. Aku miu sa ti miu berana ti, sebab aku an ngin puan, bada tarang. Ani rati a new community. Masyarakat di bauh dalam Yesus Kristus. We do beyond tradition, beyond practices. Yang tanda i, kambui ta an turung daya. Ta ada kajian daya adi betul-betul duh mampu. Pak tingga ngan betul. Ani di patut ta nai. Ati dang ta. Ati dang dalam ayat ati, kadong adup nga. Pak nai deh. Ani di patut. Ani dapat di ta nai. Jadi duweh petaruh nang sati. Kambui ngan dingah penganang Tepâ, pak duh nai i, ngan adi kaya ka daya adi nai, adi nyeramin adup di seramin. Ani di nang Saint Paul ati, bâdâ ta ingat. Kristian ati ayuh sebagai cermin. Bâdâ ta tingga semuki penyirindu Tuhan Tepâ ati. Kambui ta tingga cermin ni, tingga ta. Ta tingga un ta, our own picture. Kambui ni kurang, ta nambah i. Kambui yo rebih, ta ngurang i reti i. Jadi, ta tingga cermin ati. Tingga ani de patut. Cermin pimudip ta ati ina rigang Kristus. Darum ta mun sembahyang, kadang-kadang manusia ina, "Oh, aku mun sembahyang." Coba ti, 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 ti. Pak kata mun sembahyang ni rebih reti i, ata nai ati, ati. Ata nai sebab yo ata re ngubah, bâdâ Tepâ ngubah adup ta. Bâdâ Tepâ nyiberkat adup ta. Bâdâ Tepâ purun di ta ani de patut. Duh ya bâdâ daya tingga, "Oh, aku mun sembahyang," an menggayakan pakaian deh, atau fashion box ta deh. Kata mun sembahyang sebab pata agi kerendahan ati ta. Ani benang cermin ati. Doa ta mencerminkan keikhlasan ta. Baik ta de ani adi nai ta dalam pengengin ta ka, dalam pengenai ta yin, de tulung gereja, de tulung dengan ta, yang mencerminkan keikhlasan. Adi nang Saint Paul. Ta mencerminkan ta, "Oh, kambui ku nai sarah, aku ngubah i. Kambui pemiu ku duh batur." Darum ta dingah penganang kudus Tuhan ati, ba ta ngubah i, semenek ngurah ta. Jadi agama ta ati ni is a mirror to each and every one of us. Bâdâ ta, kambui ta kurang dalam penyabah ta, dalam ta dingah penganang kudus Tuhan ati, bâdâ i tegak. Kambui ta nai reti i, nyi budo adup ta nai kerja genaka, nai kerja semar. Bâdâ Kitab Kudus ati guide ta, gayak ta, isa ya ta, so pagi dalam penyirindu, dalam penyirasi, dalam damai Tuhan. Jadi, ati mesti nang cermin. Kambui ta pakai gereja jadi cermin ni. Aku pikir, soprek ta dalam rindu, dalam masi, dalam berkat Tuhan. Amai Tepâ meh pakai ta, make use of us to be His mirror. Sebenar ke daya beken, agama beken, kambui tingga gereja, oh, gereja anu, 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 anu. Anu cermin. Sono ya Kris, oh, gereja ti ruai. Jadi, cermin kehidupan manusia. Sepatutnya Kristian anu cermin. Ama Jesus kiren penyirindu i, neka i mengen adep i. Tepâ dalam penyirindu i, mengen anak temui i Jesus Kristus. Mula-mula penyirindu i bâdâ ta parik ka adep i, mengen anak i. Jadi mengen di kudus. Kedua dinge, pak manusia ti babo i memberontak. Mengen anak i jadi sadis. Penyirindu i jadi sadis. Sa ta parik ka adep i. Jadi semukim dalam ta kedinga epistola, ata nai refleksi, kata refleks dalam ta. Nai meditasi, kata meditate, sa Tepâ dalam Jesus Kristus. Dalam ta kedinga epistola James ati, bâdâ ta nai ubah, ka ngubah. Duri ngubah bâdâ ta bekai. Duri ngubah ta bâdâ ta membawang. Pak bâdâ ta nai ani de patut. Yin adep ta, yin rawang, yin masyarakat, yin negeri ta Sarawak ati. Sebab soprek ati, aya puun ni mekat so ta. Kambui ta nai ubah. Soprek manusia, dârâm Tuhan Jesus Kristus, dârâm puan, dârâm penyirindu, dârâm damai. Sa semuki meh ta. Pikir-pikirlah. Nai ani di patut. Nai ani di perlu. Sa Tepâ pakai ta ngin berkat, ngin puan di daya beken. Ata sembahyang. O Tapa di bisa perut, nanyam kena penyera mai Tuhan. Ngin puan di ki. Pakai meh ki. Sa ati adip nanak mai. Ada duk ingat ada pergi. Ngin puan. Ki bâdâ puan. Ki nai. Ki bâdâ nai ani di patut, ani di kena. Dârâm keingat adep ami ati ne. Cermin. Kerja dengan ka nyiru Tuhan. Ni berkat ni. Dârâm ki sembahyang. Gina nurti. Jaga meh. Nga kuasa Roh Kudus mai Tuhan. Baik tadi-tadi ni adi ri nyusah, dârâm pemudip, dârâm penura mi, dârâm rawang mi, dârâm pengenai mi. O Tuhan, terima kasih. Kam ngin ruang nga peruang ati, bâdâ keingat kam na berkuasa di dârâm ong ati, di masyarakat mi, di gereja mi, di dârâm pemudip mi. Ki miti ati dârâm adan Anak mai Jesus Kristus, Tuhan ka Penebus mi. Amin. Dârâm adan Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Nga meh ata sama nga soprek malaikat, nga pinguru-pinguru malaikat, nga soprek isi syurga, kibas adan Tuhan adi bibraga kanang: Kudus, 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 Tuhan Tepa di merintah soprek isi syurga nga ong, syurga nga ong puno nga braga mai, braga ka kam o Tuhan di raru sangun. Amin. Berkat ayuh dârâm adan Tuhan. Hosana dian di semu. Sa ta sama setikang. O Tuhan Jesus, adi raru masi, ki ati da bisa kambat kam dalam sakramen. Kam merot ka dârâm ati nami rasu nga ki. Ki ngin terima kasih ka kam, amai kam beh jadi manusia, mebena nyereja, madok susah jera berasa neg ka kabes. Kam beh mekat udip bau, rasu mat ka syurga. Ki ngin terima kasih ka kam, beda tada kayu pijo ki so kam. Saru turung ki da adu-adu dalam penyeras. Amin. O Tuhan Jesus Kristus, adi raru kudus nga masi, aku ati anak mai di nyisar ati meneka kam, ngaku arap sara ku, nga arap ado di begop nyirasi menis mai. O Tuhan Jesus, aku randai nimun pinyibeda mai, amai kam beh nang, kambui ngan deh man pereng ku, nga nok daya ku, ngan deh bian udip dalam adep ngan. Poi masi di aku, aku ati di raru dos nunuh ka bedosa. Bâdâ jadi ndi nga kam dinge. Turung aku jadi tegap nga pimudip beragah mai. Nga jadi bisik so singaran dosa, ka dengu nga daya mai di raru kudus. Aku deh bisa terima kam dalam sakramen pereng nga daya mai madin. Pak mendeg meh ka aku, o Tuhan, dalam rindu nga siet. Nga negap semengiku nga adep mai. Sa derem mai mendeg ka aku madin derem roh. Aku dog kudip nga dog negap nga pingangen berkat mai. Nga dog terima nimun sadis di surun jawin takhta beragah mai di syurga. Kam adi udip nga degem perintah sama nga Sama nga Roh Kudus, seraru ndi Tepa ndeg setui-tui. Amin. Anima Christi. Roh Kristus nikudus aku, pereng Kristus kudip aku, daya Kristus pigagah aku, piin di luah so tigang Kristus ngusu aku, jera berasa Kristus negap aku, o Tuhan Jesus daru kena dingah aku, di dalam tewan mai nyukan aku, da nya aku tian nengah sadi so kam, so pengeyu di arap gerindung aku, di tebel asengku began aku, ka badai aku mendeg ka kam, sien sama nga sopereg daya kudus mai, ku suak memuji kam selalu ndeg setui-tui. Amin. Ta berdoa. O Tepa bisa pereg, kieh ngin terima kasih ka kam sama-sama nga sopereg daya Kristen, lagi di barang meja kudus dalam eklesia mai, dian semayang sakramen Eukaris dog jugan ka kam. Kieh mite kam kirin masi nga mendis mai di kieh. Sien kieh jadi ndi sekap dalam pereng Anak mai, aneh neh eklesia, adi kaban sopereg daya di sabah. Nga dapet bisa ka udip di tan adu-adu, dap ni kebes nga susah jera berasa Anak jerot mai. O Sama di syurga, kieh madin ngatin teken mite kam, turung kieh nga Roh Kudus mai, sien kieh adu-adu re dalam kaban kudus ati. Sama ndai sopereg pengendai kena di kam beh ngatur. Sien kieh penuh derem i bena Jesus Kristus ami, ka iyeh sama nga kam nga Roh Kudus. Depu sopereg setabi nga beragah ndeg setui-tui. Amin. O Tuhan, masi di kieh adi re digiti. Ka di sopereg daya dalam eklesia mai. Kanggap penyerasi mendis mai. Ngen di kieh atin kena atin bisig. Sien kieh bisa jadi ndi nga kam. Turung kieh merintah penyeran pereng. Ka nyi betul pimudip ami da rebis kena. Ngatur sopereg susah ami da masi di sopereg daya. Sebab kam beh peruah daya ada lalu beragah. Yen sopereg manusia. Ngen di daya di gibaba udip pingampun nga pinurung. Nga di daya di ma kebes dalam sabah pinyera nga damai. Amin. Ta sama nang sopereg. Sama ami di syurga, kudus adan mai, mendeg perintah mai, jadi raan mai dalam ong men di syurga. Ngen kieh du ati pinguman ami, ampun sara ami, men kieh ampun sa daya. Da nak ami suba, pak puruah so arap. Pe kam pu perintah, kuasa nga beragah ndeg setui-tui. Amin. Ta sama nang. Penyerasi mendis Jesus Kristus Tuhan ta, nga penyerit rindu Tepa, nitong Roh Kudus, sien adu-adu re nga sopereg ta ndeg setui-tui. Amin.